संगवारी मन ला राम राम। संगवारी चैनल म आप मन के स्वागत हे। संगवारी हो, यह ना हमर अपन बीच के गोठ बात हे गा, अपन घर परिवार के, गांव के, सगा समाज के, जाति के, धर्म के अउ देश समाज के। एला ना देखे करा, अउ देखे भर नहीं मत करे करा भाई, थोड़ा मन लगा के, चित लगा के सुने करा। सुने के बाद ना, एमा जे रस मिले, ओला गुन ले करा। अउ गुने के बाद यदि लगे कि जीवन में कुछ हम उतार लेही एको आना, तो उतारे करा। अउ जीवन में कुछ उतारे के लायक मिल जाए ना, तो चैनल ला सब्सक्राइब कर लेहा अउ लाइक भी कर दे करिहा। अउ जब लगही कि ए हमार गोठ बात ह गा कि दूसरे एक आध झन के कुछ रस्ता दिख सकत हे, कंडील बन सकत हे, दिया बन सकत हे, चिमनी बन सकत हे कहिके, तो ओला शेयरो कर दे करिहा, ताकि ओकरो लंग हमन पहुँच जाई। ए हमार अपन से अपनो बात हे, है ना? हाँ, तो आज हमन मिलत हन एक झन भड़भड़हा संगी लंग। कैसे भड़भड़हा संगी? वो कभो अइसने नहीं भड़भड़ात रहिसे, पर आज जो है ना, का हो गए हे, भारी जीव बगिया गए हे ओकर, एकदम बइहा बरोबर हो गए हे। अब भारी भड़भड़ भैया, भड़भड़ भैया करत हे। मैं कही पारे हों गा, संगवारी राम राम, अउ कहाँ जवाई होथे, आवा बैठ लेवा घर मा, एक आध गिलास पानी पी लेहा, हमरो घर पेज पसिया पी ले करा, हमरो लइका मन ला आशीष दे दे करा, दुआ सलाम हो जाए। अउ तुहार बारी के गोंदा फूल ह कतका सुग्घर रहिस हे, है ना? अउ बारी म केरो पेड़ रहिस हे, अउ तुहार घर कुकुर भी रहिस हे, तेकर का हाल चाल हे? अरे, मैं पूछ पारे हूँ संगी, भारी बगिया गइस हे एकदम। कहत हे, गुरुजी, ते अभी मोर लंग मत तो लाग, मैं आय बाय हो गए हूँ, मोर भारी दिमाग है ना, एकदम पगलेट हो गए हे। मैं कैसे लगत हे कि वो आदमी के मन का कंझरा कंझरा झोर दंव लगत हे, एकदम तड़ तड़ लगत हे। अरे का हो गए सियान, कुछ बताबे गा? अब मैं का बतावंव गा, ये दोगला गरकट्टा अउ मुसलेड़ी सांप बरोबर आदमी मन ला, हैं, कुकुर बरोबर, ओकर ले जादा तो कमीना कुकुर मन नहीं होवय गा, तब न ओकर ले मिठलबरा होवय, न ओकर ले गरकट्टा होवय, न उनकर ले। त कुछ बताबे सियान, का बात हो गए तेला? अब का बतावंव गा सियान, हैं? अभी तो ही गोठियात गोठियात मोर मुंह ले चार आखर गारी निकल जाए, तहूँ नाराज हो जाबे। नहीं, बता तो भला का नाराज की बात हे तेला? त एक काम कर, अपन मन के भड़ास ल मोर लंग निकालिस ले। काहे? अत जात जात कहूँ रस्ता म गए अउ अपन बैरी दुश्मन के कहूँ देख डारे, अउ ओकरे बर तहाँ तोर आँखी लाल हो गे, तहाँ तो मार पीट, गत फत, पटकी पटका मात जाही, है ना? अउ घर म गए, अउ कहूँ अपन लोगाइस ल कहूँ दू चार चटका लगा देहे, त बाई कहूँ खड़ा हो गई हंसिया धर के अंटिया के, त उल्टे बेइज्जती हो जाए, है ना? अउ कहूँ खेत कती गए है, अउ दू तुतारी जादा मार देहे कहूँ अपन भैंसा ला, अउ भैंसा वही लंग कुछ हो गे, त हजारों के नुकसान हो जाए। त एक काम कर गा सियान, जतका तोर मन के भड़ास तेला मोही लंग निकाल डार। नहीं गुरुजी, अब मन के भड़ास का, आजकल के मैं आदमी मन के गुण चाल का देखत हों ना, तो बड़ पर गहेगा, हाँ, घिन घिन लगत हे वो आदमी मन के चाल चलन ह। का हो गए, तो कुछ भी गोठियाबे? अब देख, ये देश दुनिया बने हे, हाँ, तो मनखे मन ओला का बनायन? एक व्यवस्था बनायन के अपन अपन ऐसे ऐसे जीबो रे कहिके, है ना? अब वो देश बन गे गा, पूरा दुनिया से अलग अलग देश बन गे, हाँ, और देश से अपन अपन राज बन गे, हाँ। अब हर कोई देश में अपन जिंदगी ला सुघर करे बर जात पात बन गई गा। पहले तो चार ठो व्यवस्था रहिस हे, कर्म के आधार व्यवस्था बनाए, अउ कहाँ जात पात रहिस हे? आदमी मन एका लकीर खींच देहेन अउ अपन अपन जाली बना लेहेन। अब बेंगवा बरोबर अरझ गए सब के सब। अब उ करम ह रहिस तेन हर अब जात में बदल गए। अब ले बताओ, अरे करम से पहले ही होवय गा व्यापारी, तो अब ओकर व्यापारी कहि दे गा, बनिया वाणिज्य हो जाए, है ना। और जेन ज्ञान रहे ओला ब्राह्मण कहि देत रहिस, ऐसे कथे भाई सियान मन। और जे मन धरती मैया से अन्न उपजावे, मेहनत करे, सबके पेट भरन करे, है ना, उमन अपन एक जात हो गए। और सबके सेवा करे, उमन एक जात हो गई। अब ये समय के चलत चलत ना, एमा भारी ये हो गे गा, हाँ, घिन घिन काम हो गए। वो जात में सब बदल गए। अब करम ह गए, बइहा ले गए, अउ ओ कुकुर के गति हो गे, अउ अब सब जात हो गए। अच्छा, अब जातों में 12 जात हो गए ना, अउ ओहू 12 जात में आधा जात अउ आगे बिगड़े बिगड़े, कोड़हा कचरा, अउ सब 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 अब जात में सब एक मेल हो गए। हाँ, त का कहत हस सियान, नइं समझत हों गा। अरे वही गा, सब जात-पात होगे ना। अब तहाँ अपन-अपन सगा के फिरका होएन, फिरका के फेर अउ ये होगे, न गोती में ठिकाना, न परिवार में ठिकाना, न का जात अउ का पात, कुछु में ठिकाना नहीं। अइसे पढ़े-लिखे ले आदमी मन कथा गा, तोहरे सही मन आय, अउ तोहिच मन तहीं जात-पात खींच देथा गा लकीर, ओबीसी हे, एसटी हे, एससी हे, ये सामान्य वर्ग हे, ब्राह्मण हे, क्षत्रिय हे, फलाना हे, अलाना हे। अउ तोहिच मन कह देथा गा पढ़े-लिखे मन के करम के आधार में जात बनथे, के कहते जाति सर्टिफिकेट तक बनवात रहथा। हाँ हाँ, समझ गेंव। आ तो सरकार करथे त का करबे सियान। अब देख ना, वो फलाना मन के जात में का बड़ी व्यवस्था रहिसे, उंकरो मन एक व्यवस्था बना के चले हे, है ना? अइसे-अइसे करबे त अइसे-अइसे होहै, अइसे-अइसे सब चले चलबो। हाँ, हमू मन अइसे चले चल के एक बात करेन गा। त अब जब कुछु नियम का, अब जुर-मिल के सब नियम बनाथे गा, पूरा सगा समाज मिल के नियम बनाथे। अउ वो नियम ला एक झन बर तो हम नहीं बना रहन, के तो तय मोर आँखी फुट्टे नहीं सुहात, त मैं तोर बर नियम बना देहे, के तोर लंग मोर जनम-जनम के बइरी, त तोर बर मैं कुछ नियम बना देहे, अइसे तो होवे नहीं। अरे भाई, सगा समाज का निभ जाए, चल जाए, अइसे के बनाथन गा। हाँ, अउ ये पढ़े-लिखे संगवारी मन ना भारी भाषण मारथे गा। अइसे होना चाही, वइसे होना चाही, भारी तर्क-कुतर्क, ओकर अइसे हे, वइसे हे। अउ अब अंदर भीतर में तो का भरे हे, कसाईपना ह, डहाईपना ह। हाँ, कतको मनखे मन ना चप्पल बरोबर रथे, जब तक तोर आघू म रही, तलुआ चाटत रही। हाँ, एकदम ओकर ले तो परम भक्ते नइं लगय। अउ जइसे तोर पाछू कर देहे, अब तय चल देहे, त तोर पीठ पाछू होइस, त तोर ऊपर कीचड़ उछाए लागथे गा, चिखला फेंके लागथे। हाँ, वो आदमी अइसे हे, वइसे हे, हमका, अब फेर आघू म आगे त वो गोड़ के चप्पल बरोबर तलुआ चाटे लागथे। अब कतको झन तो अइसे-अइसे हे सियान, न पैसा के कमी, न मान-मर्यादा के कमी, अउ न तो अकल के कमी, बलशाली, धलशाली, पावर भी बहुत, लेकिन अरे, थूक के चाटे के आदत नइं जाय जीवन भर, अउ थूक के थूक में लड्डू बांधे के आदत नइं जाय। ये अइसनहा ना गरकट्टा दोगला आदमी मन पूरा समाज ल बिगाड़ देहिस गा। तोर आघू म आने कही, मोर आघू म आने कही, चार झन के जोर के आने कही, रतिहा करा चार झन ल जोर के आने कही। बस एक कुटरई, कुटच्चापना, कुत्तईपना, कमीनापना, एक यही समाज ल सबके बिगाड़ देहिस गा। कोकरो जात में देख लेवा, कोकरो समाज में देख लेवा, अइसना आदमी रहिबेच करथे। अउ वहीच मन ना ओकर जात सगा के अइसी-तइसी करथे, अउ वहीच मन भारी झंडा बरदारे। हाँ, वो कइसे जब गोठियाहै, त कभो रामायण के उदाहरण देहै, कभो भागवत के उदाहरण देहै, कभो गीता के उदाहरण देहै, कभो कुरान के उदाहरण देहै, कभो बाइबिल के उदाहरण देहै, कभो महान ऋषि संत के उदाहरण देहै, कभो महान वैज्ञानिक के उदाहरण देहै। भारी रटे रथे गा एकदम। अउ गुण है, अरे, अब मैं कहिहाँ त तहूँ खराब बात लगी गुरुजी। हाँ, त सूंघे नहीं, तइसना ओकर गुण म रथ पर जा रथे। हाँ, देखावटी जिंदगी, भारी पाखंडी देखावटी। अउ अही मन के गोठ-बात ला सुनथन हो गा कि अइसे होना चाही, वइसे होना चाही, त वइसे हे, वइसे हे। अउ बड़ अइसे-अइसे आँखी ल गुड़ेर के गोठियाए, मीठा-मीठा कभो गोठियाए, कभो, अउ चार झन ना, वो खवास बरोबर लगे रथे गा, वो एक झन कुछ कही, त चार झन हाँ, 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 ओकरे कथी करे लागही, ताकि ओकर बात ला सब सुने। अरे त भाई, त हजार झूठ बोल ले, तभो ले एक सत्य के सामना नइ कर सकच। हाँ, एक लाख झूठ बोल ले, तभो एक सच के सामना तह करिच नइ सकच, आँखी मिलाच नइ सकच, है ना? लबरा, बेईमान, गरकट्टा, कमीना, कुत्ता, घटिया आदमी मन ना सही आदमी के आँखी म आँखी मिलाच नइ सकय। हाँ, वो तो ओकर मुड़ गड़ी जाथे। लेकिन अब आजकल के छल-छिद्र के जमाना है, त चार झन का बगोड़ लेथे, अब बात ला अइसे-अइसे घुमात रहथे। ये तीर अपन ऊपर आगे त, अउ वही म कोई गरीब ऊपर आगे, कोई कम पढ़े-लिखे ऊपर आगे, कोई किसनहा ऊपर आगे, त ओकर गर ल मुरकेट डारथे, अउ चढ़ाई कर डारही। भारी नियम कायदा बताहै, ए, अइसे बता, अइसे गोठ गोठियाहै कि अब माने का बताए, पानी म आगी लग जाए। हाँ, त अइसने ना समाज मन ला सब आदमी बिगाड़त हे गा। अउ अइसना आदमी मन ना सड़े मछली ह तो एक कम बस्साथे अउ कम तालाब ला गंदा करथे, है ना? काहे को बाहर ले सर गए के दिखथे गा, पर ए मन ना भीतरी के पोटा सरे आदमी गा। हाँ, जेन ह गैस छोड़थे ना हवा, त पूरा माहौल का गंदा बदबूदार कर देथे अउ पूरा विषैला बना देथे, पेड़-पौधा तक मर जाथे। अउ आदमी के कई पीढ़ी ह नइ उबर सके गा। त हमार समाज ला ना संगवारी, अइसना आदमी मन ला हमला बचा के रखे ल परही। नवा लइका मन ला जानना जरूरी हे। अब हमार तो बुढ़वा-ठुढ़वा हो गएन गा, आजे के ना वो, अरे वो फलनवा गा भारी धनशाली, बलशाली अउ वैभवशाली, अउ ओकर पास पावर हे, सब हे। अब गलती तो कर रही, त गलती होगे, सगा महाराज, सगा समाज गंगा की जय, गलती होगे गा मोला, भाई गलती मैं कर पारे हों, अइसे कहे छोड़ दिही। अपन गलती ला सही साबित करे बर नाना प्रकार के प्रपंच रच दिही गा, अउ डरपोक, कायर किसम के आजकल के मनखेच मन गा। हाँ, कइसे कइसे आदमी मन, समझ नहीं पाए। पहली ले जइसे लिख के रखे हे, अब कोई बात ल सुने नहीं हे ना। अब पहली ले नियाय बन के तैयार, त अइसना रेडीमेड नियाय आज के जमाना में होथे। त वही मोर जीव हे ना, भारी बगिया गे रिसे, अइसे लगत रिसे कि मैं, अइसना ये जात सगा का सरकार हर खतम काहे नहीं कर दे भाई। कोई जात मत रहे, हमार माथा म कुछ मत लिखा रहे, फलानवा अइसे मत लिखा रहे। अरे भाई, भगवान हमका जात सगा नहीं बनाए, हमका करम के आधार म हमार पहचान होना चाही। लेकिन अब कहाँ गा, हजारों साल, लाखों साल बीत गे, अब तो अउ जाति के दलदल म फंस गए हन। अउ गरकट्टा, लबरा, झबरा मन के जमाना आ गए हे। छल से, छिद्र से, कुटचिरई से, एती से, ओती से बने मनखे मन का ना बड़ा अपजस कर देथे संगवारी। वही में मैं सोचत रहे कि चाहे कोकरो समाज होए गा, ये समाज में उजियारा काहे नहीं आथे? ये समाज में बने बने बात होथे, पर एला बिगाड़ कौन देथे? एका बिगड़ैया कौन हे? एका जानना जरूरी हे गा। हमार सब नवा लइका मन ला चिन्हारी बहुत जरूरी हे। ये जेन बात अब मुंह से आने कही अउ करम से आने कही, जब ओकर ऊपर आगे तो बात ला छलन देहे, है ना? ये छंडैया मन, ये बड़ गोखी आदमी ना कोचई बरोबर छलन देथे, अउ जिमी कांदा बरोबर खजुआए लागथे। हाँ, अउ ऊपर ले शकरकंद कांदा से मीठा मीठा दिखत रहथे, अउ अंदर जब देखबे ओला, त वो करोघा आलू बरोबर, खा पारे त मुथुथ हो जाए लागही। अइसने अइसने आदमी मन के आजकल बोलबाला हे संगी। अउ हमन ठहरेन गा, अंगूठा छाप गा। अरे, पढ़े हस सियान, तहूँ तो पढ़ेच गा। अरे नहीं भाई, हम अंगूठा छाप हन गा, हम कतको पढ़ेन तभो अंगूठा छाप हन। काहे? अरे, झूठ नहीं पढ़ाई करे हन, लबारी के पढ़ाई नहीं करे हन, छल के पढ़ाई नहीं करे हन, छिद्र के पढ़ाई नहीं करे हन, कमीनागिरी के पढ़ाई नहीं करे हन, कुत्तागिरी के पढ़ाई नहीं करे हन गा, हैं? अउ तलुआ चाटे के पढ़ाई नहीं करे हन, थूक के चाटे के पढ़ाई नहीं करे हन, मिठलबरा के पढ़ाई नहीं करे हन, हैं? अब ये सब तो हम पढ़ाई नहीं कर पाए हन। अब जेन बात हे तेका बाबू सीधा सीधा हमन बोल देथन गा, हैं? अब वो सीधा सीधा बोल देथन त हम ही मन लबरा कहा जाथन, हाँ? हम ही ले साबित कर देथे, अइसे तो जमाना आगे। भारी तोर मन में भड़ास भरे हे गा, अभी तो बहुत कन भरे हे गा, अरे तो थोड़कन भी गोठिया तो ना, हैं? हमर नोनी जात मन ला आगे नहीं बढ़ावय, अउ बात करही से कोई भारी भारी बात, अपन सगा बर हमन प्राण लगा देबो, जीव लगा देबो, पूरा जीवन खपा देहन समाज सेवा म। अब अपन पारी आथे त, ओहो, हमार समाज म गा, हमार लइका के लाइक लइका नहीं रिसे, त हमका अंते तंते बिहाव करे ले पड़िस। फेर भारतीय संविधान हर हमला छूट देहे हे, हमार मौलिक अधिकार हे। तब लोकतंत्र के दुहाई। हाँ, अउ जब जेन दिन म बासी नहीं मिलत रहिसे, फटहा कमीज पहिनत रहे, अउ पेज पसिया म दर्रा घोटो खा के जियत रहे, तेन समय समाज, समाज ह कुछ मदद कर दे, तो समाज के आदमी मदद कर दे, समाज, समाज। अब का निमगा गरीबी रिस तेन दिन का, अब अमीरी होगे, पावर आगे, पैसा आगे, अब धन बल, जन बल, गर्मी संभालत नहीं, पचत नहीं हे। कई झन ला पैसा नहीं पचाय, कई झन ला पावर नहीं पचाय, कई झन ला, आने वही म तो अहंकार हो जाथे। आने पाथे नौकरी, अब आने के गर्मी छा जाथे। हाँ, आने कोई पाथे पैसा, अब आने का अनपचन हो जाथे। अइसे अइसे तो आदमी हे गा। तो जम्मो समाज में संगवारी हो, अइसना आदमी मन के ना दू चार आदमी हवय, त 90 परसेंट आदमी मन ह अच्छा अच्छा आदमी हे। त 10 परसेंट आदमी के ना चिन्हे के जरूरत हे, इनका चिन्हारी करे के जरूरत हे। इनका चिन्हारी करे के बाद ना उहू ला जब कसिहा, त उंटवा ह जब पहाड़ के नीचे म हे, त ओकरो भरभटा टूट जाए गा। थोड़कन ना उनको चिन्हारी करे के जरूरत हे, अउ थोड़कन चिन्हारी करे के बाद उनकर जवाब ल उनकरे भाषा म देहे के जरूरत हे। हाँ, जेन जइसना बोलय, ओला ओइसने जवाब देहे जाए। जेन जइसना समझथे, ओला ओइसने जवाब देहे जाए, संगवारी। हाँ, त फेर ना अपन मन के औंक के ठीक हो जाए अउ ठिकाना लग जाए। कहाँ गा? अरे, तहूँ भला लगे हे कि संगवारी, तय अपन देखता हे, बढ़िया हे ना, त तय अपन बढ़िया संगी मन के साथ मत छोड़ना। हाँ, उनका करे दे। कल तोर समय आहे, आज ओकर समय हे ना, कल तोर समय आहे। और जब तोर समय आहे ना, त उंटवा ह पहाड़ के तरी म आहे, त देखी, अरे दादा, जौहर हे तो पहाड़ ह गा, त ओकरो भरभरे टूट जाहे संगी। ओ दिन ना, तो ये जेन अभी तैं भड़ास के निकालत रहे, तोन मा पता नहीं घर में जाके झगड़ा लड़ाई हो जाए, का करते, अच्छा करे जेन मोला भड़ास निकाले हे तैं। हाँ, कोई कुछ बात रथे ना, तो गोठिया बतरा ले कर, तो मन हल्का हो जाहे। और बिल्कुल एक, अब मत सोचे संगवारी हो, अब 80 परसेंट अच्छा आदमी के समय हे और 20 परसेंट आदमी मन सब ला बरगला देथे, तो वो बरगलाई मन के एमा मत जावा कि हमार समाज खराब हे। हमार समाज बड़ा सुंदर हे, सबके समाज बड़ सुघर हे। वो समाज में अच्छा अच्छा आदमी रथे, सबके समाज में अच्छा अच्छा नियम रथे, और हर अच्छा अच्छा आदमी मन का, अच्छा अच्छा नियम का देखे के जरूरत पड़थे। तो एक आध झन कड़हा कोचरा रथे ना, तेकर पाछू में ज्यादा हमन मत जाए। जेन सुघर हे, तेका देखी। जेन ह नियम का पालन करत हे, तेका समझी। जेन ह बढ़िया बढ़िया हावय, तेका देखी। अउ ए कड़हा ह कतका दिन तक के राज करही गा? कोचरा मन एक दिन हमर तीरे म आबेच करही गा। अउ जादा दिन उकर नइ रहय। हाँ, ओ कहाँ बड़े बड़े बलशाली मन ध्वस्त होगे, बड़े बड़े तोपचंद मन गए। कहाँ नंदा रेथे पता नहीं चले समय के साथ म। जेन अपन का समय रहते सुधर गे, अपन जाति का, अपन समाज का, अपन धर्म ला, अपन घर ला, अपन कर्म ला, जेन समय रहते सुधार लिहिस, वहीच सुधरथे अउ वहीच टिकथे। रहे तो आथे आंधी तूफान तो बड़े बड़े उखड़ के फेंका जाथे। अउ ये नवा लइका मन म ना गजब के जोश हे। हाँ, ये नवा लइका मन जहाँ एक पे चिन्हारी कर लेन, ऐसे टीका लगा देहे ना, फलाना फलाना मन कोचरा हे, फलाना फलाना मन कड़हा हे, फलाना फलाना मन तलवा चाटथे, फलाना फलाना मन थूक के लड्डू बांधथे, फलाना फलाना मन थूक के चाट लेथे। अरे, ऐसे एक कोई चिन्हा बस हो जाए, तहाँ तो नवा लइका मन सबका अपन हिसाब से देख लेहे संगवारी। हाँ, मत तैं गुस्सा। अउ ये ठंडा पानी ले, पी ले एक गिलास, और जाके घर में बढ़िया आराम करबे। एती के भड़ास ल ओती मत निकाल देबे। हाँ, देखा संगवारी हो, अभी हमार संगी हर बड़ एकदम गुस्सा में रहिस हे, कुछ अन्याय हो गइस होहे ना, न्याय करइया तक मन कुछ अन्याय कर डारिस होहे, या हो सकथे धोखाधड़ी में कुछ ऐसे न्याय हो गइस होहे, जेमे संगवारी के माथा तमतमा गे रहिस हे गुस्सा ह। अउ सबका ये समाज ह समरसता के लेके चलथे, सबो के लेके चलथे, है ना। गिरे परे हपटे, कड़हा कोचरा, अउ अच्छा बुरा, अउ सुग्घर, अउ ज्ञानी पंडित अंगूठा, अउ सब प्रकार के आदमी हमर समाज म रथे। ये गुलदस्ता हे, यही एकर खूबसूरती हे कि हमार समाज म निमगा एक जैसे आदमी नहीं होवय। एक जैसे होहय तो ओकर खूबसूरती बिगड़ जाहे। तो ये समाज ह ना, में हर तरह के आदमी हे, और ये हर तरह के आदमी हमार आदमी हे भाई। जेन गिरे हपटे हे तेनो हर, बिगड़े बागड़े तक हर, अउ ये कड़हा कोचरा दिखा तेनो हर, तो ये सब्बो ह ना हमरेच आदमी हे, अउ हमारे, एला हमका छोड़ना नहीं हे, गले लगा के चलना हे, सुधारे के कोशिश करबो। अउ जेन हर तिरछट हे, ओकर माथा म टीका भी लगाए के जरूरत हे। जेन ह थूक के चाट देथे, उहू ला पहिचाने के जरूरत हे। अउ जेन ह थूके थूक म लड्डू बांधथे, उहू ला हमका पहिचाने के जरूरत हे गा। अउ जेन ह कमीना हे ना, तेनो ला हम पहिचानी, घटिया हे, तेनो ला पहिचानी, अउ दोगला चरित्र वाला हे, तेनो ला हमन पहिचान लिही, है ना? सब ऐसा जब धीरे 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 पहिचान आई जाथे, बचे नहीं। ये जी, ये समय ह ना, ये समय ह एक दर्पण हे, ऐसे दर्पण हे, जे म तैं हर कतको छिपाबे अपन चेहरा ला, एक मुखौटा, दू मुखौटा, 10 मुखौटा, 1000 मुखौटा बना ले, आखिरी में एक दिन तोर मुखौटा गिर जाथे अउ तोर असली चेहरा ह सामने आई जाथे। तो समझदारी यहीच में हे संगवारी कि हम अपन जेन भी बात हे, ओला स्वीकारे सीखी अउ समाज ला बिगाड़े के बजाय बनाए के नहीं सकन, तो बिगाड़ी मत। और वैसे तो कोशिश करी कि एक दूसर ला हम हर कोई एक अच्छा बनाई और एक दूसर के सहयोग करी। और मान लेवा आप लंग नहीं बना सकत हा, कोई बात नहीं, तो बिगाड़े के काम भी मत करी। तो अब भड़ास ला अपन घर मा जाके मत निकाले करा, भड़ास ला चार झन के बीच मा भी मत निकाले करा। अकेला मा जैसने कोई संगवारी मिल जाथे ना, तो बैठ के निकाल ले करा। तो हमन कोई समाज के, घर के, अपन दुख तकलीफ के बारे में ऐसने फिर गोठ बात करे बर आबो। तब तक के लिए राम राम, धन्यवाद।